Тяжко повісти за вшыткых. It's difficult to speak in general terms for everybody. Бо не є лазера, котрым бы можна было видіти, што у душі у чоловіка у каждого. But because it's also difficult, it's impossible for him to be able to speak and to know what is the internal feelings of every individual. Треба ділити ту проблему на дві проблемы. We have to divide this question into two questions: Національна самоідентифікація. National self-identity. Я русский, я українець, я білорус, я мадяр, я словак, я русин. So, on that one question, I'm Russian, I'm Ukrainian, I'm Hungarian, I'm whatever. I'm a Rusin. Другоє, то є історична, вать історія карпатськых русинів, котрі были частю Австрії, ци Австрійської імперії, ци Австро-Мадярська. Now, the other side of the question is the historical Czechoslovakia. Evolution of Carpatho-Rusins, part of the Austria-Hungary, and then Czechoslovakia, СССР, Soviet Union, України. Ukraine. То є дальша проблема. That's another question. Я не видів, же бы простый руснак I don't think that the average Rusin or Rusnak, А мы знаєме, же на Подкарпатю 71% русинів жиє у селі. We know that about 71% of the population, Девять, сім. Fine, about 70% live in villages, Же бы він гордо называв себе «я українець», that who would openly say that I'm a Ukrainian «я мадяр», or I'm a Hungarian ци «я совєтськый чоловік». or I'm a Soviet citizen. Ну, or Soviet, Soviet. That's, Каждый знає, же він русин. Everyone knows that they're a Rusin. Він добре бесідує по-русинськы, Speaks Rusin very well. він співає русинські співанкы, Sings Rusin songs. він готовый до того, же бы быти русином. Ready to be Rusin openly. Лем йому треба систему едукації, Only have to have a kind of educational system до того політичного визнаня русинства державного. Him to the level of political recognition of Rusin, being a Rusin. Я не видів And I don't see фактів, коли б русины боялися and I don't see a situation that Rusins are afraid назватися тым, кым вони є. to call themselves that which they are. Іншый вопрос. Another question, however, Не каждый русин знає історію свого народа. but not every Rusin knows his or her own history. У русинськый, єден такый образчик маленькый, у Русинськый народный дом прийшов єден So, чоловік, for instance, one little example, управляти електрику. to the Rusin National Home, which is in Uzhhorod, which he's the director of, one of these guys comes along to fix the electricity. Він із села He's from a village which he can't imagine. Карен Барян із того села. Карен Барян із того села. Ah, Karen Varian's from that village. Люта. Not Lyuta. Okay, fine. So this guy who come to fix the electricity happens to be from the village of Lyuta. By the way, notice how things are now identified. Did you get that? Couldn't remember the village, but remembered the American that comes from. This is how far we've gotten, actually, of renewing contact that didn't exist since World War II. І кідь мы мали стрічу, And then so. Мы мали стрічу. З тым чоловіком. Ні, ні, русинська. Мітинг. Ah, fine. So then we had this meeting in the Rusin National Home. Потім він контактував ізо мнов, and then this guy, then he contacted Valery. Же, а хто такі русины? And who are these Rusins? Ты русин? You yourself are a Rusin. Ты бесідуєш по-русинськы? You speak Rusin just like me. Ты сокотиш русинські традиції? You preserve Rusin culture. Ты ходиш до русинської церкви? You Go to Rusin church. Ты співаєш русинські You співанкы? Sing Rusin songs. Ты з дітьми говориш лем по-русинськы? You Speak with your kids only in Rusin. You're a Rusin. He posed the question. But he posed the question.